Chwng oro hunger strike o tongtwi twi koklam sai tonglaimani kwcharo Bubagra phone khlaimani chini movement continue khai tongdi. Ang Bubagrani khorang Bubagrani totora kaham no hwnwi samani means wngkha abono Bubagra chaya nwngyawi tongmani saltham kai thangkha. Chwng onek worried oro tongnai thousand and thousand joto chini Tipra Mothani warriors rok je Bubagra chaya nwngyawi tongwi Bubagrani sak rok kwbang mane jatoi wngmano hwnwi kintu tabuk phano jatoi wngya kho Bubagra kaham no tongkho chwng no kok kuchuk. Tamo khe Bubagra bai Home Affairs dialogue choli tongo, abole. Sir, Bubagra health digi se kaham khai, jotono Bubagra norokno kok ri kwlangmani je Delhi ni kiphil bai kok sanai eba kuno message mungsa rinai hinkhe tabuk sak porjonto updates bahai sir. Tabuk sak porjonto to chwng specific amtwi update hinmani kuno sanliya kho. Ja phano update phaikhe tong Bubagra himself oro phaiwi nini hunger strike o phaiwi bo moncho o phaiwi bo chini people's ni bwskango saklainai. That's it. Sir, hwnkha khe kaham bo, hamya bo, mamu bo, mamuya bo, Bubagra tobe phainai. Ama hai da norok uansukmung wngwi oro achuklai tonglai. Acha, movement to abo kaisa continuous process. Movement is continuous process. Today, tomorrow, chini joto gola issue tongmani mo issue no twi central government uansuk tongo. Success wngmano, success wngya phano wngmano. Ba bini ekta process phano wngwi tongmano. Kintu aswkle rw, aswkle kwthwng wnglak chini hope tongo, Bubagra bai union government ni je dialogue choli tongmani, Bubagra bai union government ni je tabuk table eko sitting wngwi tongmani, mo sitting o kaisa na kaisa success, kaisa na kaisa message kaham Bubagra tubudi chini tubudi. Sir, democratic of part o movement khainani jotonino adhikar tongo hwnwi sajak. Hwnkhe norok ki sudu movement khaina thangsinai? Kuno norokni adhikar maya sa? Abo to definitely. Turu khai tabuk sak jora movement bai no joto kichu wngwi tongo, bwskango bo wngnai. Time to time kwbangma issue rok tamo hwnwi bono jora bujiwi issue bo wngo, jora bujiwi kwtal issue phaio, jora bujiwi tei bo kwrak bo phaio, issue phaio. Ebong tabuksa jora chwng son of the soil Tiprasa rok constitutional ni bisingo tongmani o right no twi no chwng tabuk movement khai tongo. Thangna thangkha jora kaisa Bharatni Samvidhano kes kwrwi Sixth Schedule Tripura hasteo introduce khainani o jorao chwng Tiprasarok thansa khai movement khaimani yagulo Constitution Amendment khlaiwi Sixth Schedule introduce